Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sanak, iyo sanak. Oi, sanak. Bertemuan pulang lawan kita, Abdullah Maulana Malik Ibrahim Arjuna Pandawa Lima B Paparan Bajai Tampurung Merdeka, di acara apa nih? Acara apa nih? Malam tahun baruan. Wan DM Pro. Kira-kira kita akan memanggang apa malam ini? Yang pastinya kita kada memanggang manusia. Tapi palu. Malam ini kita memanggang acara 1000 tusuk sate pemecahan rekor di Banjarmasin. Weh. 1000 tusuk sate. Sate apa? Sate sosis ya. Apa kita? Tadi sanja tadi kami menukari sosis 60.000 bungkus. Kami bagi-bagiakan di jalan. Sekiranya tahun baruan jua kaya kami. Padahal dusta aja ulun penyati wah. Jadi ini masakan nih sebuatan resepnya Chef Ilham LB lah. Ilham LB, nah, ini mengipasi sate ya. Masih bekerja karena tanggung jawab pekerjaan. Karena Ilham LB profesional. Habisnya nih membasuhnya. Kita kabur. Oke. Sebenarnya ulun nih harusnya membuka acara ini bedua. Lawan kawan ulun Romi Bejem. Tapi Romi Bejemnya mengikuti kamera. Udah di sini lah. Tapi kedengaran dia lah. Kadang kan, hau, Iya, iya. Buhannya hau kan, hau, jadi kada kawa. Paksa mengikuti kamera nah. Ya, ini untuk sebagai kuncen ya. Kuncen. Duduk belapak betikar. Nyawa ini bapak di sini tetap takon. Iya itu, jadi bingung dari bapak di sini. Begitu kita sudah iya. Di situ nah. Mbah ini ada sajian musik dari kekanakan DM Pro. Iya. Wah, anak melihat seksi produksi dan apa-apa pun yang ada di DM Pro. Iya. Tukang masak, tukang haul, ulun termasuk tukang haul. Nah, jangan kada ingat like, comment, subscribe. Oke. Di mana? Di mana? Channel apa? DM Production. Entertainment. Oh, DM Pro, DM Pro. Ini DM Pro sudah, DM Pro sudah. Ganti nah, ganti. Oke. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri terbang ke laut. Baik haja kah kawan? Baik ya Allah. Oke, sip. Langkayan kilat manyambar di higa padangan, kada ku percaya habar nang hilang kisah akan kada sepenang anyar ikam pun tunai. Pergaulan dua cagri pagar pun tunai akan ikam sudah macam jiwa pun tinggal jangan bermacam-macam ikam jua nama hakuni sekira ikam mahadang langgar ku tahan ikam nang menghancurkan perasaan ku ukir wan cinta kasih sayang yeah. Uye.